Hay, tangasa to itini i 38 a Minanam to demak no kanatal hananay a kamok. Ira ko lecad to caciyaw a lengaw no finacadan itini Awco hananay a kanatal. Ira ko lecad to caciyaw a lengaw no polong a finacadan itini Awco hananay a kanatal. Pikingkiw haw i, papinangay to fa'elohay a pi'araw to laylay no kanatal itini. I 'ayaw i, 1788 a mihecaan i, ta'elif ira ko tosa patek lima polo' a caciyaw no finacadan itini i Awco hananay a kanatal. Pakayni no pikingkiw i, polong ira ko tatodong a lalengawan nangra. Pakayni kina pisa'osi haw i, ira ko tapang no caciyaw nangra itiya saan. Pakayni pikingkiw haw i, mapinang ira ko tapang a laylay kina polong a caciyaw. Caay ka o macacamol ko tamdamdaw a minanamay to caciyaw hananay. Itini i cecay ta'angayay a picodadan a mikingkiway a pasowal sa. Siromaroma ko caciyaw i, adihay ko nalecadan nangra. Asip han ko cecay a tilid i, manga'ay a mahapinang ko malalecad ato o siroma nangra. Caay ko macacamol a hapinang konian saan. Ira ko pikingkiw no roma a picodadan pasowal sa i, kina lengaw no caciyaw haw i, latek satapang na itini i ka'amis no kanatal, lengac sa tangasa to polong a sota'. Pakayni to pikingkiw haw i, manga'ay a pa'araw to i 'ayaw no itiniay a sota' a 'orip. Anini to i, kina 250 a caciyaw haw i, edeng ira ko 120 a caciyaw ko macaciyaway ho. Roma a caciyaw i, mapatayay to ko mato'asay i, lasawad sato ko caciyaw. Hay, maherekay to ko aniniay a kamok, ci Ilong Moto kako.